Te icche video bot mo ekka mo sangadik gurinei huji hobor, huji hobor mane mui hara dulo do sangadik gurinei ami sagman je hoj pi mane, te mui hoj pi dung. Te cricket, amar India dolo de cricket sangadik gurinei sole. Te kunu bortoman Biswo Cup soler, World Cup mane soler India de. Te mui ticket book gochchonge online, BookMyShow tun. BookMyShow olode popular, jiyot nahi movies tubis event oi siyot book gora jai. Te mui 25 August ot mui sekkene book gochchonge. Mui aro ekko mo somajje mo colleague tate book gochchong, ekkan ticket 2000 gurinei. Siyan hintu India-r match noi, siyan olode Australia aro England. Karon India match ani ekdom puro no pai, seat no pai, peleyo ekdom double, mane India-t sangadik guri dutto do deng. Mane hi hoide, black market-ot bijibatte mane age duri hini ni ton, bulk booking guri ton, tar poredi te siyani manujottun black market-ot bejonnoi. Normally jiyan 2000 paide oi, siyan tara 5000, 10,000 si guri bejonnoi. Jiyan India Pakistan match-anot do 1 lakh 2 lakh oi jiye oi ticket mane. Amanotte hoccho diyai, amanore mane tenga buji hom, jar agon do tara do uran mane sik gurinei. Te senotte mui, hi hoide, England versus Australia, se match-an mui sem modi. Ene do mane stadium olode mui IPL-o siyong, ISL-o siyong, bana jol dole guri no dege, bana jol tol se enjoy goron ni ai. Te olode mo senottun duri dab elo, cricket jakkattun duri mui sidung, 99-ottun duri mui sidung. Mui hobarim je mane ekkan mor dap, World Cup match, ekkan olode biswo mane World Cup or India dor, se World Cup match ekkan sebar mor mane dap elo, ese mono aja puribatte mui book gochchonge. Ittun mui Ahmedabad jebem, Gujaratot, ittun mui Rajasthan ong, ittun ek ret laibo, ek ret mane 10 ghonta laibo. Night super-ot udim, belle bus-ot udim, te binei lui mui, te sidu mane dinot hara se sai, ek rete tai, aro te next ta hille mui guri mui. Te iben mui unboxing guri dong, sen tomare hoi dilung mui, 4 tarigot obode mor se haran, sunibar din, 4 November-ot. Te pakka mane 2 mas olli, mane aro 4 din age, se 21 tarigot lungei, aro mane ye hoide de, 4 din hom, 2 mas jete mane ticket tan mane direct hard copy. Soft copy de lo, hard copy tara mane courier ticket tenga luyon. Se mane sonotte courier u tara di pai don ikko lungei. Te ekka huli sem te tomare dang hikuri age se hard copy. Te yan padi porilung, suli porilung sak modadi. Bidire age de ticket tani. O, oyo sobel. Kenne gelang bel. Te, ba, ei ticket. Te diyan ticket, ei so iyot lega age, ICC Men's Cricket World Cup India 2013, 23, 2013 omotte mokdam one. England versus Australia, match 36, Saturday, 4 November. Narendra Modi Stadium, Ahmedabad. Te first match an oye, semi final obo, aro final obo, seni honna se doi. 2-to baji obode starts. One day match puro ekdin laibo. Honna se doi. Ye serial number 25. R25, ar iyen R26. Mo somajjor aro mor. Te gate number 2 seni lega age. Iyan nangini barai. Ho warim jibonot ni ekkan World Cup match selung. India-r match sebar dab elo. Te hintu seat no pai. Te by chance seat pelun Delhi-t, hintu ittun Delhi durot age, 14 ghonta lage, te indi ole do mane 10 ghonta ba 8 ghontat mui longo hudu Ahmedabad hai retto bujei neji. Te yani ticket, te kunu se tarigot jem mui, je stadium-ot hi sang oi seni mui tomare degem mi.